नमस्ते, नमस्कार। मैं मास्टर कालूराम, तुंʼदा भ्राऽ। मेरी तरफा अज्ज सारें गी नमस्कार। अज्ज मित्रो, नाग पंचमी ऐ ते नाग पंचमी दे दिन उप्पर अस बस हून इक मंदर, शिव मंदर जेह्ड़ा बुंधार ऐ, इसलै इत्थै जा करने आं। ते काफ़ी चैह्ल-पैह्ल ऐ। दिक्खो, अज्ज निक्की देही प्हाड़ें दी तुसें मैं सैर करां ते खूबसूरती ने चार चन्न लाए दे न, हरियाली ऐ। ते चार चबक्खै तुस दिक्खो तां वाकया खूबसूरती ऐ। एह् वैष्णो माता दा मंदर ऐ ते एह् अपने रोड जेह्ड़ा ऐ गलक तों कलेहार जेह्ड़ा जंदा ऐ, ते एह् सामनै प्हाड़ियां जेह्ड़ियां अप्पर जवालते दियां, ते एह् जंगल ते जाड़, ते किन्ना खूबसूरत म्हौल बने दा। मैं अज्ज एह् जेह्ड़ी वीडियो बना करना, एह्दे च मेरा बस इक्को आखना ऐ कि असें लोकें डोगरी गी प्रमोट करना ऐ, डोगरी बोलनी ऐ ते अपने कल्चर गी लेइयै अग्गें बधना ऐ। साढ़ा जेह्ड़ा डोगरा कल्चर ऐ, ओह् बड़ा मशहूर ऐ। जम्मू च म्हेशा डोगरी गै बोली जंदी ऐ ते उम्मीद बी ऐ कि साढ़े बच्चे इसी प्रमोट करङन ते बोलङन। मित्रो, तुसें गी इक निक्की दी गल्ल मैं सनां, अगर डोगरी साढ़ी इन्नी कमजोर होंदी ते साढ़े प्रधानमंत्री जी जदूं जम्मू च आए हे पिच्छें, ते उʼनें अखनूर इक रैली कीती ही ते उत्थें उस रैली च कुछ बोल डोगरी दे बोले हे। उʼनें बोलें पूरी दुनिया दा मन मोही लेआ। ते लगदा कि असें लोकें गी, अगर साढ़े प्रधानमंत्री जी डोगरी बोलदे न, ते असेंगी शर्म नेईं करनी चाहिदी। ते जिʼयां एह् खूबसूरती इʼनें प्हाड़ें दी ऐ, इʼनें मंदरें दी ऐ ते इʼनें जंगलें दी ऐ, इʼयां गै खूबसूरती साढ़े बोलें दी ऐ ते साढ़ी जुबान दी ऐ। अस डोगरे जुबान ठंडे ते मिट्ठे, ते इʼनें लाकेआं लेखा इʼनें, एह् दिक्खो पद्धरे द्रबड़, बैठने दा नज़ारा ऐ। सैर करने गी तुस आओ ते मन कुछ होर होई जंदा। और आओ, थोड़ा इंतज़ार करै दे एह् प्हाड़ मैदान, खूबसूरती जेह्ड़ी ऐ चार चन्न ला दी ऐ। एह् दिक्खो किन्ना अच्छा। ते एह् बदल जेह्ड़े न काले घनोए दे, और बारिश जेह्ड़ी ऐ इसलै बिल्कुल त्यार ऐ। और एह्दे पैह्लें बारिश बी होई ऐ। ते जय भोलेनाथ, एह् भोलेनाथ दा मंदर ऐ। ते अज्ज नाग पंचमी दा त्यौहार जेह्ड़ा ऐ इत्थै मनाया जा करदा। पूजा पाठ जेह्ड़ी चला दी ऐ, लोक जेह्ड़े न इत्थै काफ़ी मात्रा च अज्ज दर्शन आस्तै आवा दे न। ते भोजन जेह्ड़ा ऐ अज्ज प्रसादे दे तौर उप्पर लोकें गी मिलना ऐ ते मिला करदा ऐ। ते मैं उम्मीद रखना सारे लोक अपनी डोगरी गी बोलङन ते प्रमोट करङन। ते बाकी अपने बच्चें तक इस मैसेज गी जरूर पजान। ते बाकी साढ़े देश दे कोने-कोने च बस्सने आह्ले डोगरे, मेरी उंʼदे अग्गें नवेदन ऐ कि तुस जित्थें मर्जी जाओ, खुश रवो, बस्सो, पर अपनी डोगरी मत छड्डो। जिʼयां साढ़े अपने कश्मीरी भ्राऽ जित्थै बी जंदे, ओह् कश्मीरी बोलदे, पंजाबी भ्राऽ जित्थै जंदे, ओह् पंजाबी बोलदे। ते असें बी अपनी डोगरी गी बोलना ऐ, प्रमोट करना ऐ। ते चौक चौराहें च दकानदारें अग्गें बी मेरी अपील ऐ, ओह् बी अपनी दकानां जेह्ड़ियां न डोगरी तौर उप्पर दस्सन, उंʼदी पैह्चान बनी दी रʼवै। ते जम्मू, कठुआ, सांबा, बिलावर, बसोहली ते बनी, अपने उधमपुर, रियासी ते अखनूर बगैरा दे इलाके च सारे च गै डोगरी मशहूर ऐ। ते इʼनें लोकें डोगरी चंगे तरीके कन्नै बोलियै इक अपनी पहचान बनाई दी ऐ, ते इसी असें अग्गें बधाना ऐ। ते बड़ा गै अच्छा अज्ज दृश्य ऐ, ते इस दृश्य गी दिखदे होई मन बड़ा खुश ऐ। ते सारें गी नाग पंचमी दे त्यौहार दियां मबारखां, बधाइयां। ते तुंʼदा बस इʼयो इक आशीर्वाद मिलना चाहिदा असें कि जिस कम्म च अस लग्गे दे आं डोगरी दी प्रमोशन आस्तै, एह्दे च सानूं कामयाबी मिलै। ते तुंʼदे अग्गें अपील ऐ। एह् साढ़े कन्नै गै अपने साढ़े ग्राएं दे मास्टर मोहन जी न, ते एह् डोगरी च काफ़ी माहिर न ते अच्छे-अच्छे बोल बोलदे न डोगरी च। जै बाबे दी। जै बाबे दी। और मोहन जी, अज्ज लगदा ऐ कि नाग पंचमी च तुस आए ओ, ते नाग पंचमी दा त्यौहार जेह्ड़ा ऐ, जम्मू क्षेत्र च काफ़ी हर्षोल्लास कन्नै मनाया जंदा ऐ। ते अज्ज तुस भोलेनाथ बुंधार जेह्ड़ा मंदर ऐ, उत्थें तुस जा दे ओ। ते केह् उम्मीदां न? महाराज, भोलेनाथ दी कृपा दिक्खो, नाग होरें स्नान बी कराई ओड़े, नाग होरें बरखा बराई ओड़ी, नाग होरां, होर एह्दे शा बड्डी कृपा केह् चाहिदी ऐ? क्या बात ऐ मोहन जी, बस एह् ही ऐ, तुस डोगरी बोलदे ओ, तां बड़ा चंगा लगदा ऐ। असें बस इʼयो मेद ऐ कि साढ़े जम्मू दे लोक, जेह्ड़े पढ़े लिखे लोक, तुस इक पढ़े लिखे होइयै डोगरी बोल्ला दे ओ, तो किन्ना चंगा, इʼयां लगदा ऐ कि तुंʼदे बड़ा भारा ऐ, अपना डोगरा कल्चर जीवत रक्खना निं असें। बड़ी अच्छी गल्ल ऐ, बड़ी अच्छी गल्ल ऐ। जीवत रक्खे ते फ्ही किʼयां कम्म चलना ऐ? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। एह् सारे लोकें गी मैसेज तुस प्लीज देओ ते अपनी डोगरी गी प्रमोट करो। साढ़ा जम्मू जेह्ड़ा ऐ ना, डोगरी जबान कन्नै गै जानेआ जंदा ते पहचानेआ जंदा ऐ। धन्यवाद मोहन जी तुंʼदा, तुसें एह् कुछ समें असें दित्ता ते साढ़ी एह् लोक जेह्ड़े बच्चे न, भगत जेह्ड़े आ दे मंदर ते अज्ज दर्शन करने आस्तै। जय श्री राम, जय श्री राम, जय भोलेनाथ। तो सारें गी अज्ज नाग पंचमी दियां बधाइयां ते मुबारखां ते जय भोलेनाथ, जय भोलेनाथ, जय भोलेनाथ। ते दोस्तो, एह् वीडियो अगर अच्छी लग्गे ते इसी जरूर शेयर ते सब्सक्राइब करेओ ते अपनी डोगरी गी जरूर प्रमोट करेओ। जय हिंद, जय भारत।